Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Таңһчин өдрт нерәдгдсн келн-улсин спортын Җаңһриадт Хальмгин болн ах-дү болсн республикәс ирсн сән гисн үндсни спортын спортсменмүд хурв. Элстин ипподромд Хальмгин улс иҗлдсн халун өдр эврә эрдмәрн мөрн деер болн йирин спортар саадгчнр дөрлдв. Салу талвңд бүс бәрлдҗ, бөкчнр чидлән сөрв. Дәкәд болхла кемр дурн бәәхлә, нәрн шинҗ кен болвчн тәәлх арһ авв. Хальмг Таңһчин артистнр әмтиг Таңһчин өдрлә йөрәв. Ик байрин концерт Элстин һол талвң деер давв. Энүнд региона толһач Бату Хасиков орлцв. Ирсн улс региона хореографическ коллективс орлцата театрин үүлдвр үзв. Хальмгин государственн симфоническ болн үндсни оркестрмүд орлцв. Олн улст таасгдсн хальмг дуучнр Дмитрий Шараев, Бадм Цебеков орлцхав. Дмитрий Шараев Хальмг Таңһчин ачта артист нер зүүв. Дәкәд болхла концертин йовудт «Өөрднр» болн «Тюльпанчик» бичкдүдин ансамблин артистнрла, седкл бәәхлә, хамдан биилх арһ авцхав. Сән менд бәәцхәнт, күндтә Хальмг Таңһчин иргчнр! Эндр өдр ончта, сәәхн, байрта өдр болҗана. Таңһчин өдр гидг 104 җилдән бидн ода эврә тугта, эврә шаҗнта, эврә төр-шаҗнта, эврә таңһчта. Тегәд ода өвк деедстән, өвкнртән зальврад, ода басл иигәд тедндән әврә гидгәр ханлт өргҗәнәв. Таңһчин ахлачд бас ик гидг ханлтан өргҗәнәв, бас иигҗ байрлҗанав. Цааранднь иигҗ бас иигәд дом үвчәд, олн таанртан тусхаһад, тегәд цааранднь байрлулъя. Сән сәәхн бәәтн, байр күргҗәнәв. Җил болһн така сарин 8-ла Әрәсәд төвкнүн, нег-негндән дурта болн итклтә Өрк-бүлин өдр темдглнә. Эн өдр Орс православн чонҗ кезәңк цагас авн Әрәсәд өрк-бүлин сәкүсн болсн Әрүн Пётр болн Февронин санлын өдр темдглнә. Эн байрин темдг гиҗ камб цецг тоолна. Кезәнә цагт эн цецгәһәр белг бәрдг бәәсмн. Эн өдр хамдан 25-ас үлү җилмүдт бәәх өрк-бүлмүдиг темдглнә. Кесг җилмүдин эргцд темдглҗәх байр сән авъяст тохрсн керг-үүлдвр болв. Элгн-садарн ах наста улсан хурҗ йөрәнә. Мана үүдәгч баг Басанговихна өрк-бүлд одв. Эдн дарани хүрминнь марддг өдр темдглв. Александр Эрдниевич болн Валентина Ивановна өрк-бүлән өндәлһсн хөөн кесг җилмүдин йовудт нег-негндән түшмл болҗ йовна. Холҗҗ одсн 60-гч җилмүдт района комсомольск конференцд ик нүдтә, үгтә, күүртә, шулун-шудрм күүкиг Александр Эрдниевич үзсн хөөн эн наснань туршарт һар-һаран бәрҗ йовх күн болхиг медв. Школан чиләсн хөөн Валентина Ивановна Волгоградт эмчин институтд орсмн. Эврәннь дурта күүкнә шүүҗ авсн хөвиг тевчҗ, сурһулян чиләх цаг күләв. Өөрнь бәәхин төлә Волгоградын селәнә эдл-ахуна институтд, электрификацин факультетд заочн сурһульд одв. Көдлмшин җилмүдиг Басановихна өрк-бүл Баһ Дөрвдә районд давулв. Александр Эрдниевич района электросетьд эгл электрикас авн һардач күртл көдлв. Валентина Ивановна болхла эмч-терапевт болҗ көдлв. Басановихна өрк-бүл кесг ачлврмуд болн ханлтс авсмн. Валентина Ивановна Әрәсән Федерацин эрүл-менд харлһна йилһән сән көдләч. Хамдан хойр күүкән болн дөрвн зеенрән өскв. Бичкн мана зе күүкн школан чиләһәд эндр лицейд орҗана. А бичкн зе көвүн эн җил, эн сард дипломан защищать, дипломн проектән защищать кехмн. Ик зе көвүн хәр һазрт йовҗана. Йовсн һазртнь ода цаһан хаалһта болҗ, сансн санань күцҗ, сәкүснь евәҗ, күссән күцәд, сансан күцәх болтха. Эрүл-менд орн-нутгтан ирх болтха. Эднә келсәр, эн җирһлд өрк-бүләс кергтә юмн уга. Өрк-бүлд үйәс үйд авъясмуд тогтҗ батрна. Басановихна өрк-бүл даңгин эврәннь үрдүдән, зеенрән тосч, ширә эргҗ сууҗ, сүл зәңгәрн нег-негнләрн хувалцна. Һаза теңгр ямаран бәәнә? Һаза теңгр эндр салькта. Дәкәд халун. Халун, һаза халун бәәнә. Һаза һархларн толһадан. Толһа өмс. Да. Өмснә, өмснә. Өмс. Бичә удан йов. Һаза. Тиим, тиим. Ода тер күргн үлдәсн цецгә хәләһәд, ус кех кергтә. Кехв. Халун, а то халун, аһа. Кехв, кехв, ода. Аҗин Светлана, Дорҗин Наталья, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Дорҗ Шунгурциков Европин первенствд грек-римск бөкин багд хойрдгч орм эзлв. Мана спортсмен һурвн бәрлдә давулҗ финалд һарв. Кристиан Миленковиг Болгарияс, Сервет Агиг Турцияс болн Эдмонд Домакосин Венгрияс бөкчнриг диилсмн. Сүл бәрлдәнд 3:3 тооһар сүл үүлдврәрн Швецин спортсмен Адам Сильверинд шүүгдв. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай!